Ɛtwe bawua Nzema Kɔtɔkɔ, mee wɔ koyɛlɛ nee ngambɔnu adenle zo. Mekɛ ɛdwu mɔɔ ɔwɔ kɛ yɛka Nzema ne anwo bie a. Mekɛ ɛdwu mɔɔ ɔwɔ kɛ yɛtwe maanyɛlɛma, yɛ mgbanyima adwenle yɛsie amaneɛnwunlɛ, ɛvɛlɛ nee ngyehyɛleɛ kpalɛ mɔɔ ɛngɔ zo wɔ Ghana Nzema azo a. Ɔluakɛ kakyevolɛ kpalɛ bɛnyia ye. Ɔti wɔ Bolonyia siane ne kenle mɔɔ tɔ zolɛ 10 wɔ ɛvolɛ 2021 ye anu ala, kenle ne le Yalɛ wɔ sua Anyinaseɛ azo. Fix Nzema demonstration ɛlɛba zo anye wɔ so live. Nzema ɛlɛto ɔ sa avɛlɛ wɔ. Bɛla maa yɛzu yɛmaa Nzema, bɛla maa yɛha yɛmaa Nzema, bɛla maa yɛva Nzema fofolɛ ɛkyekyelɛ ne anwo adwenle. Namɔ yɛ nana mɔ yɛle la, yɛyɛ bie yɛdoa zolɛ. Bɛla bayia Egya Anɔ Kwasi, Egya Ɛzɛbia Dule, Egya Dadeɛ Alu Anɔngbɔ, Egya Abɛɛku, bɛla bayia Paulus, bɛla bayia Egya Ɛzoa Moloko, bayia Awokyi Kwasi, Pius Ndaka, Kakukyi Ezukoa Nzo Sonla Ngye nee Emia, bayia Lady Gaga, bayia yɛ Maame Ekpuralɛ, bayia yɛ Maame Elizabeth Aluava, bayia Queen Elizabeth nee menli ngakyile mɔɔ bokaboka nwolɛ la. Zɔhane ala noko yɛbɔ mɔdenle ala bayia Ɔkatakyie Kwame Mensah Afrifa, the youth president, Avram Ben Moshe, Captain Smart, Ernesto Yeboah. Kakye o. Remember, date ne le 10th December 2021, wɔ sua Anyinaseɛ azo, 8 o'clock ɔlenwonlɛ nu sharp, yɛbɔ Fix Nzema demonstration ne abo. Fix Nzema demonstration, lighting the perpetual flame to invoke the spirit of patriotism of Nzema. Nyamenle yila Nzema. Yɛbɔ menli mgbole gua Nzema. Ɛgyapadeɛ yɛde bɛnga yɛbu Nzema. Ghana gas mu a na ɛsɛ wɔ Nzema. Oh. Noko yɛbɔ ndwoba. Ei, bɛbu nwonla mgbɛnda wɔ Ghana. Simeli ve Nzema, noko bokyi Nzema. Ɛkɔto yɛ bokyi ka Nzema ka vɛ wɔ ya. Oh. Ɛdeɛ mɛka Nzema. Na Nzema ne a yɛfɛ tele nza. Mesɛ bɔfra na wɔ ɔnwa don ya ka. Kɛmɛti a wɔ mɔ wɔ ha kɔto yɛ pitɛ. Hey. Simeli kula Nzema. Kula Nzema. Mise, fɔ w'ahonle mɔla dɔ Nzema. Fɔ w'anwoseba boka Nzema. Fɔ ɔnrɛlɛba na w'ahonle mɔla sɔle Nzema. M P mato ezukoa tɔne Nzema. Kyɛkyɛ. Ɛlɛngbunli bɛmakyɛ Nzema. Mise bɛva Nzema ezukoa bɛboa Nzema. Na Nzema yɛbɔ yɛboa ma Nzema ma. Hey. Kɔma Nzema. Ah, Nzema nyɛ dwɛkɛ de bua Nzema. Yeah. Mɛ Nzema dwɛkɛ yɛ dwɛkɛ gala yɛ nzɛlɛlɛ ne kɔ akakyɛ Nzema. Mise bɛlɛyɛ Nzema debie fɛ nwo wulɛ na. Adoɔ deɛ na la ɛndi wulɛ. Ɛdeɛ ma kɔma Nzema na yɛ deɛ la na bɛsi wa Nzema debie gala mɛ wu akɔ. Ɔkɛ bi ɔyɛ boa no ko sɔ nga ha. Ɔyɛ bi ɔyɛ boa no ko sɔ nga yɛ. Ɔbɔ yɛ ɔyɛ boa no ko sɔ nga bo ɔyɛ motɔ se nɔ ha la ɛbɔ bo sɔ nga ha. Nzema mba volɛ bɛgya Nzema mbla ga Nzema radio bɛbɔ Nzema adwa ne Nzema ezukoa volɛ bɛbɔ Nzema ngakula. Na bɛyɛ boa nga